Mi kú dó lɛ hwenu, sa mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mǐ ko ɖo taatagbe bɔ é nyí nǔxwásún sín azǎn 26gɔ́ gbe. Mɛ bǐ ko tunwun, mɛɖé sɔ́ dɛn ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ǎ. Jɔhɔn yaɖéyaɖé ɖěvo wɛ ɖo nyinyi wɛ din. Sín síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi é kɔn dó vodúngbe ɔ́, é ɖo azǎn ɖaxó titewungbe ɖokpó wɛ nyí ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí. Vodúngbe e wá yi é, nǔxwásún sín azǎn 24gɔ́ gbe nɛ́, Yɛsinsɛn kɛ́ɖɛ́ wɛ jɛ te ǎ, é nyí Nɔvíca kɛ́ɖɛ́ wɛ è ɖu ǎ mɛ. Togán yaɖéyaɖé ɖěvo zán gete bó yí azɔ̌ dó así. Xójláwéma éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, bǐ wɛ wlán nǔ kplɛlɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É ɖɔ cɛ́jú 13 kpowun wɛ mɛ, bɔ xwe 7 e ɖo nukɔn mǐtɔn dɔ̌n din é ɔ́, é ɖo ɖě cí gbɔn wɛ ɔ́, Romuald Wadagni, é ko nyí kléwún tɔn ɖɔtɔ́ ɖó é wún xó ɔ́ kléwún tɔn, lobo nyí ɖiɖɔtɔ́ nú to ɔ́ bǐ xwíí. Gbɛ ɔ́ bǐ wɛ se bó mɔ yɛ lɛ́ɛ lobo kpɔ́n azɔn ɖokpó lɔ. Lě e mɛɖaxó ɔ́ ná wa azɔ̌ gbɔn é, nǔ tají tají e sín akpáxwé é ná wa azɔ̌ gbɔn é ɔ́, é tɛ ɖɛ̌ jí cɛ́jú 13 kpowun bɔ xó fó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí lé, Matin Libre ɖokpó ɔ́, é yi mɔ azɔ̌xwé e nyí Porteo é, bɔ éyɛ́ din ɔ́, é ná jɛ azɔ̌ wa jí ɖo Ghana sín to ɔ́ mɛ, Angola kpódó Tanzanie kpó. Nouvelle Tribune éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó ɔ́, Romuald Wadagni, jɔhɔn yaɖéyaɖé wɛ din ɔ́, é jɛ nyinyi jí ɖo to mǐtɔn mɛ fí mɛ, nú xwe 7 ɖěvo e ɖo nukɔn mǐtɔn dɔ̌n bó jǎwe. Hɔntogbó ɖé wɛ é nyí ɔ́, è hun nǔ sín wú, bɔ jɔhɔn yaɖéyaɖé ná jɛ Benɛ́to ɔ́ mɛ byɔ́ jí. Mi ná tunwun ɖɔ yě mɛ nyí mɛ, bó ná nyí acɛkpa nukɔntɔn hɔnnyitɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, Nouvelle Tribune lé émí tunwun yě bó fɔ́ dó wěxwɛ́ émítɔn mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lé azɔ̌ lě ná nyí gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é, lě e ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn wɛ din é ɔ́, káká gbɔn mɛwitó e lɛ́ dó mǐ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ kpó nyǐ kpó ɔ́, huzuhuzu azɔ̌ ná jɛ yiyi jí. Nouvelle Tribune ɖokpó ɔ́, é yi mɔ xwe kpé xwe nu e nyí Nɔvíca tɔn bɔ è ɖu ɖo Grand-Popo é, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, xwe 105 gúdo ɔ́, è mɔ ɖɔ lǐvi 25 mɔ̌, é wɛ ko xo kplé ɖo xwe mɔ̌hunkɔtɔn sín tɛnmɛ, bɔ acɛkpa sɛ afɔ wá do kɔ kpódó nǔ e sixú bló, bɔ Grand-Popo sín xá mɛ hun nukún ɔ́, è nǎ jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tó jí. L'Informateur, é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, dɔ̌nkpɛ́vú jɔwunjɔja lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́, é wɛ Romuald Wadagni, é xo kplé bó ná jɛ azɔ̌ wú nú Benɛ́to mǐtɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ lé lě e nǔ wá nyí gbɔn gbe énɛ́ gbe ɖo vodúngbe mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, Informateur ɖɔ émí tunwun bó sɔ́ dó wěxwɛ́ émítɔn jí. Yě mɛ e mɛ bó nyí AES sín mɛ lɛ́ɛ lɔ é ɔ́, yědɛɛ, yě wá. Mɛ e wá tɛnmɛ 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 fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mɛɖaxó e nyí Informateur sín nukɔntɔ́ ɖɔ lé, émí tunwun bó sɔ́ dó wěxwɛ́ émítɔn jí ɖ'é jí. Mi ná tunwun ɖɔ lé tɛnígbe e mǐ dó gǔdo wá yi sɔ é ɔ́, Romuald Wadagni, é tɛ ko jɛ jǒnɔ nukɔntɔn lɛ́ɛ jí ɖo azɔ̌gbasá tɔn fínɛ́ xóxó mɛ. Informateur ɖɔ énɛ́ ɔ́. Le Matinal, éyɛ́ fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ jɔhɔn yaɖéyaɖé e nyí Wadagni tɔn é, é wɛ ɖo nyinyi wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din. Mɛɖaxó ko yí azɔ̌ dó así, bó ná nyí togán nú xwe ɖokpó ɖokpó 7 e ɖo nukɔn mǐtɔn dɔ̌n bó jǎwe é. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, AES sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá mɛ. Patrice Talon, ée toví tosi lɛ́ɛ xo alɔ n'i ɖésú, ée zé gǎn jó nú Romuald Wadagni gǔdo é. Mi ná tunwun ɖɔ lé yě mɛ e wá tɛn tɔn mɛ fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖɔ xó ɖé xó ɖé, dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ xo kplé ɖó tɔjíhún ɔ́ mɛ mɛ, bɔ è nǎ sixú jɛ azɔ̌ wa jí nú Benɛ́to mǐtɔn ɖo fí. Lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí lé, azɔnkwín ɖé tíin, bɔ è ylɔ́ ɖɔ hantavirus to wɛ hɔn, Benɛ́to mǐtɔn, kwín ɖokpó lě è tɛ mɔ ɖ'é mɛ ǎ. Le Matinal, é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ CHIC, dotóxwé ɖaxó Káláví tɔn yɔ̌yɔ́ nɛ́ mɛ, Pierre Thépot, é wɛ è sɔ́ din, bó ná nyí gǎn ɖaxó bó ná jɛ azɔ̌ wú ɖo fínɛ́. Le Meilleur, é wɛ mǐ ná sɔ́. Le Meilleur mɔ ɖɔ mɛ jí lé, hɔnnyitɔ́ yaɖéyaɖé yɔ̌yɔ́ ée Romuald Wadagni sɔ́ din lɛ́ɛ é ɔ́, é wún yɛ tɔn bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, lě e kpɔ́n nǔ ɔ́ gbɔn wɛ è ɖe é ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí lé, mɛ yɔ̌yɔ́ ɖokpó ɖokpó 17, é wɛ byɔ́ mɛ, tɛ́nwe tíin bó nyí Patrice Talon sín hɔnnyitɔ́ xóxó bó byɔ́ mɛ. Nyɔ̌nu ɖokpó ɖokpó ayizɛ́n, é wɛ è mɔ ɖo hɔnnyitɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, azɔ̌ è ba ná wa, bɔ mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ xéɖéxéɖé lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ è cyán. É nyí ɖě mɛɖé mɛɖé lǐn lɛ́n gbɔn é ɖɔ mɛ jí lé, è nǎ cyán mɛ, bɔ é ná cí ɖɔ lé, gbedónúmɛ sín ali nu wɛ è nǎ cyán mɛ dó ɔ́, é sɔ́ nyí mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Le Meilleur, é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, Romuald Wadagni, ée xo gbe ɔ́ gbe ɔ́, lě e nyí nǔ bó ɖo te tawun bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ ɖo linlin wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, émí tunwun. Nǔ e lin mɛ ɖokpó ɖokpó ɖe, émí tunwun. Lě e ba gbɔn wɛ Benɛ́ví lɛ́ɛ ɖe ɖɔ émí ní wa azɔ̌ gbɔn é ɔ́, émí tunwun ganjí, hǔn émí ná jɛ azɔ̌ wú tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ Le Meilleur, é se xó énɛ́ ɔ́ ɖo mɛɖaxó ɔ́ nu, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Matin fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ Romuald Wadagni ɔ́, é ko jɛ jǒnɔ nukɔntɔn yí jí ɖo azɔ̌gbasá togán ɔ́ tɔn fínɛ́ mɛ, sín sɔ e hɔn wá yi ɖokpó. Le Matin ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ, ényí ɖɔ è kpɔ́n gbɛ̌ta e Romuald Wadagni, é xo kplé tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ yě nyí hɔnnyitɔ́ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí nukɔnyiyi kan ɔ́, mɛ bǐ ná nɔ kpɔ́ lobo xo mɛ jí, bɔ ée è ɖo kpínkpɔ́n gbɔn é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ ɖ'é mɛ ɖésú titewungbe. Tribune de la Capitale é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Romuald Wadagni, é byɔ́ azɔ̌ mɛ mɛ ɖo Palais des Congrès Kútɔ́nu tɔn fí, gesí ɖaxó énɛ́ ɔ́, é wɛ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe, bɔ toxóɖiɖɔ sín ali jɛ́n wɛ nyí ɔ́, éǒ, nyɔ̌nu ɖésú ɔ́, yě sukpɔ́ ɖ'é mɛ bɔ azɔ̌ yě ná gbɛ kan d'é nu bó ná sixú nyí wiwatɔ́. La Tribune de la Capitale ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Nathalie Villette Wadagni, éǒ, Romuald Wadagni sín asi nɛ́, xó e ɖo han nɛ́ mɛ, lě émí lɛ́ mi tunwun i gbɔn é ɔ́, émí sɔ́ dó wěxwɛ́ émítɔn lɛ́ɛ mɛ ɖě jí. Ajacɛ News ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, Sèdami Romarique Mèdégan Fagla, hɔn nyɔ̌nu ɖagbe énɛ́ ɔ́, é wɛ è sɔ́ din, bɔ wěma kplɔ́nkplɔ́n kplɔ́nyijǐ alavɔ sín akpáxwé jɛ́n to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ná kpé nukún d'é wú mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ajacɛ News ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, kangbɛ dó kan nu, é wɛ Romuald Wadagni, é ná sixú dín azɔ̌ tɔn d'é nu, ɖó gbeta e mɛɖaxó ɔ́ sɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, lě nǔ bǐ ná húzú wǎn gbɔn é, lě e toví ɖó ná vo fɛ ɖo to mɛ gbɔn é, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ɖo xó mɛɖaxó tɔn mɛ ɖě jí, bɔ Ajacɛ News ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Canard du Nord, é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, Romuald Wadagni ɔ́, mɛ e é xo kplé ɖo fínɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ to ná vo, toví ná vo, bɔ nukɔnyiyi ná tíin ɔ́, é sín kan é xo wɛ mɛɖaxó ɔ́ ɖe, bɔ è ko ɖo mimɔ wɛ xóxóxó ɖo nǔwalɔ tɔn mɛ ɖo acɛkpa e é to ɖo fínɛ́ din ɔ́ mɛ. Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, azɔ̌ ɖaxó ɖaxó nukɔntɔn e myá nukún nú Benɛɛví lɛ́ɛ bó ko ɖo te kpɔ́n Romuald Wadagni lɛ́ɛ é ɔ́, é jí wɛ mɛɖaxó ɔ́ ján zɔn xláxlá mɛ jí. Daabaaru é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bó ka yi mɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé, sɛ́gbɔ́ sín xwe nyí Tabaski bɔ nɔví mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ ɖo nǎ ɖu wɛ é ɔ́, nǔ e è ɖó ná tunwun ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu é, lě e ɖɛxixo ɔ́ nɔ yi gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, émí lɛ́ tunwun, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, ɖo Place Idi, nɔtɛn énɛ́ e è nɔ yi bó nɔ́ xo ɖɛ ɔ́, lě tito mɛ ná yi gbɔn é ɔ́, émí lɛ́ mi tunwun bó sɔ́ dó wěxwɛ́ émítɔn jí mɛ. Xwe fó nu wɛ mǐ ɖe. Le Chasseur Info, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, tɛ́nkpɔ́n xwe fó tɔn lɛ́ɛ bǐ kó zán agěte mɛ. CEP ɔ́ din ɔ́, sun e mǐ ɖo nǎ byɔ́ din é sín azǎn tɔn nukɔntɔn ɔ́, ayidósun ɔ́ nɛ́ mɛ, é wɛ è nǎ bló CEP ɔ́ káká jɛ azǎn tɔn 4gɔ́ gbe. BEPC ɔ́ ná bɛ́ azǎn tɔn 8gɔ́ gbe ká sɔ́ yi jɛ 10gɔ́ gbe, BAC ɔ́ ná jɛ tún tɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi, sín azǎn tɔn 15gɔ́ gbe sɔ́ yi jɛ azǎn tɔn 18gɔ́ gbe. Lě tɛ́nkpɔ́n xwe fó lɛ́ɛ tɔn é ná yi gbɔn é nɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. CSA-Bénin, CGTB, UNSTB din ɔ́, yědɛɛ mɔ ɖɔ mɛ jlé, gbɛ̌ta e Wadagni é to ɖo fínɛ́ ɔ́, nǔ ɖagbe nɛ́, hǔn acɛkpa ɔ́, é ná ɖó nukɔnyiyi bɔ nǔ bǐ ná yi dó ganjí ɔ́, yě mɛ e nyí hunjɛdó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ̌ta lɛ́ɛ ɔ́, yě kó kpa gbe nú Romuald Wadagni xóxó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ Romuald Wadagni, éyɛ́ din ɔ́, é wɛ nyí togán Benɛɛ to ɔ́ tɔn, bó ná wa azɔ̌, bɔ gbe kplé nú mɛ ɖo to e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ é, wa azɔ̌ kɔ yi kpó xúzúxúzú kpó ɔ́, Le Chasseur Info, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, lě nǎ yi gbɔn é nɛ́ mɛ. Fraternité, é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, yɛ e nyí togán kpó asi tɔn kpó tɔn, é wɛ émí ná sɔ́ dó wěxwɛ́ émítɔn jí lɛ́ɛ vaza, bɔ mi xwíí ná mɔ gblangun ɖé jí, ɖɔ mɛ nyí mɛ bɔ é cyán nukɔntɔn bɔ nɔ́ wa azɔ̌ xá tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, émí ní kún tunwun mɛ jí, é ɖɔ lé hɔnnyitɔ́ tɔn nukɔntɔn e é lɛ́ cyán din é ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, nyɔ̌nu ayizɛ́n ɖ'é mɛ ɖo yě 24 lɛ́ɛ jí, é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, wlɛnwín e è sixú ba, bó wa azɔ̌ ɖésú titewungbe lɛ́ɛ, nukɔnyiyi tíin ɔ́, é sín kan wɛ xo kpowun bɔ xó fó mɛ. La Presse du Jour éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, xó e mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ fínɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, émí tunwun, é dó akpá, bó xwlé aɖǐ bó xwlé so bǐ xwíí ɖo Benɛɛví lɛ́ɛ sín nukɔn kpó to ɔ́ bǐ kpó sín nukɔn ɖɔ mɛ jlé, azɔ̌ e nyí tají bɔ émí ná sixú wa tɛnmɛ tɛnmɛ bó gbɛ kan dó kan lɛ́ɛ é ɔ́, émí ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, ɖɛ̌mɛnugbasá mǐ ná yi din mɛ, ɖɛ̌mɛnugbasá dɔ̌n ɔ́, sɛ́n e ɖɔ nǔ dó akwɛ́ tófó é, akwɛ́ ɔ́ é nɔ nyi wǎn, bó nɔ nyí akwɛ́ tófó é, bɔ è ko nɔ sɔ́ lo nɔ zǐnzán, bó nɔ sa wɔ lɛ́ɛ ɖó nukún nukún jí mɛ, bó zán akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn to mɛ, sɛ́n e ɖɔ nǔ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn din bɔ yě ná jɛ kpa kó bɔ ɖó nú mɛ jí tíilí é ɔ́, ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ kplé lobo yí gbe ná xwíí bɔ La Presse du Jour, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ lé Libération, é lɔ mɔ̌ wá libérer xó e ɖo nu tɔn mɛ é. É tínmɛ ɖɔ lé, hɔnnyitɔ́ ɖokpó ɖokpó 24 wɛ nǔgbó mɛ, lo ɔ́ nyɔ̌nu ayizɛ́n wɛ ɖ'é mɛ, mɛ xóxó tɛ́nwe lɛ́ lɛ́kɔ wá hɔnnyitɔ́ élɔ́ lɛ́ɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lě e AES sín mɛɖésɛ́dó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá gǎn yí é nyí Romuald Wadagni tɔn gbɔn é ɔ́, Libération ɖésú ɔ́, é se bó wlán dó wěxwɛ́ tɔn jí. Talon, Wadagni, Yayi, Soglo, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí din ɔ́, yě húzú togán xóxó Benɛɛ to ɔ́ tɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lo Libération, é se xó énɛ́ ɔ́, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. CAN e nyí Maroc tɔn mɛ, xwe e mǐ dó gǔdo wá yi mɛ, bɔ è ɖɔ CAN Maroc 2025 é ɔ́, mi ná tunwun Sénégal ví lɛ́ɛ tíin, bɔ yě cí ganxɔ́ ɖo dɔ̌n ɖó nǔɖé nǔɖé wú ǎ é, è jó yě mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ Libération se xó énɛ́ ɔ́, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn, é jí wɛ mǐ ná lɛ́kɔ wá kpowun. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, ényí ɖɔ è kpɔ́n lě e mɛɖaxó Wadagni é xó gbɔn ɖo fínɛ́ é, cɛ́jú 13 kpowun ɔ́, kéwún mɛ ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ xó e ɖo nu tɔn mɛ, fí e é ná bɛ́ azɔ̌ sín tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, lě e é tunwun nǔɖé bó ná jɛ azɔ̌ wú gbɔn é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é kó ɖɔ xóxóxó, bɔ Matin Libre é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Énɛ́ ɔ́ jí é wɛ mǐ ná nɔ te dó kpowun nú mi. Hwenu xójláwéma bó tɔ́n bó nyí fɔngbe gan mǐtɔn ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ kó ɖó nɛ́. Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ ma wá jɛ́n wɛ é nyí ɔ́, é nyɔ̌nuzángbe se a.